ถากสันนิบาต ตันเข้ากู้หอหลังคาเฮือน ตี้เปิ้นตื่นขึ้นมาแล้วเนาะ ตื่นจืนขึ้นมาแล้ว แต่บางคนก็ยังหลับไหลกันอยู่ อยู่ในห้วงแห่งความนิทรา กำลังหลับฝันอยู่ การหลับนี่ดีนักแลเนอ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พักผ่อนสายตากัน เฮาหลับนี่มันตอดไปหมดโด ไผตะเยฮื้อเฮาก็ตึมฮู้ เปิ้นจะอุ้มไปตำไปวางไว้ไหนก็ตึมฮู้ เห็นด้วยฮู้คิง เวลาเฮาหลับไปนี่นะ มันตึมกึดหยังอะเนาะ ศรัทธา นะ อันเนี้ยเปิ้นตึงกินยานอนหลับกัน กะเปิ้นนอนบ่หลับนี่นะ แต่ว่าเปิ้นนอนหลับ เปิ้นจะกินยานอนหลับกันนะ เปิ้นว่าละ ยาระงับประสาทนี่เนาะ ตุลุงก็จังมีเหมือนกันนะ นอนบ่หลับนี่นะ ก็ตึงอดเอา ตึมกินยาหยังสักอย่างอะ ซ้ำเตอคืนหุงบ่หลับไปเลยก็มีนะ พอมันโดนี่เนาะ บุเฮาตึมไปไหนจะหลับวันค่ำก็หน่อย ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมบางคนก็ตื่นมาแต่เมื่อตีหนึ่งตี สองเนาะ ก็มาฟังรายการสัพเพเหระปกิณณกะของลุงไก่แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุลุงหนั่นชัยวัฒน์นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อ ย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกันเนาะ ทุกวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ก็นำเอา ซ้ำเตอก็เอาธรรมมาเตศน์พ่อง ธรรมบรรยายพ่อง สาธโวพ่อง กำบ่าเก่าก้านี่ เข้าห้ำกำคือ มาประกาศข่าวสารงานบุญ แล้วก็มาอู้มาจ๋า ปิ่นกู่ปิ่นกีมกับป้อออกแม่ออกศรัทธา สาธุชนคนดีทั้งหลายเนาะ บางคนก็ไปวัดไปวาก็บ่ลุกบ่ได้เนาะ ก็ฟังเอาน้ำธรรมคำสอนเนาะ ครูบาอาจารย์หลายก็หลายต๋น ตี้เปิ้นตั้งอกตั้งใจ๋ นะ มาหื้อข้อคิดธรรมะต่างๆ นี่นะ เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้อหลวงแม่หลวงเขา ตี้เปิ้นอยู่ติดต่างติดเต๊ง เดินเหินไปไหนบ่ได้ก็ฟังไปเต๊อะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นกู่เป๋นกีมกั๋นไป หื้อก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ สู้ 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 เราจะสู้ไปด้วยกัน นี่เนาะ เอา ก่อนตี้จะอู้หยังไปนักไปหลาย ตุลุงจะไหว้พระก่อนเนาะ ไหว้พระเปื้อความเป๋นสิริเป๋นมงคล แล้วก็จะได้มาเอิ้นเอ่ยกับสถานีต่างๆ โตยเนาะ อ้าว หลวงบางเขาลุกแล้วก้า หลวงโอนตื่นแล้วเหรอ แม่บุญพิน แม่หมอน้อย เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันเน้อ ไหว้พระแล้วก็สวดมนต์ เปื้อความเป๋นสิริมงคล แล้วก็เอาปอนเนาะ เอาปอนด้วยกัน อ้าว ไหว้พระเน้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสัง โฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนนำไหว้พระสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอพระติตะไลยรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถรานุเถระ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา มีสรีติขาอายุหมั้นยืนยาวเนอะ อยู่ก้ำจูปู๋จาวรปุทธศาสนา แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นมาตานกัวข้าวก็เอ วังโหตุ ปันป้อนเมิง ปันป้อนโวหาร มันแน่นใจ๋นะ มันแน่นอกแน่นใจ๋ ปิ้นเน่อนาบุญ หื้อศรัทธาได้กราบได้ไหว้ ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ปอออกแม่ออกศรัทธาเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เฮามันเหลือหน่อยไปนา สนธิกำลังไหนก็ได้เนี่ย เปิ้นว่าตึงประเทศเนี่ย 50 60 กว่าล้าน เหลือตุ๊เจ้า 200,000 ก็แต่เนอะโยมเนอ ะ ฮักษาไว้ดีๆ เนอะ ของบัดนี้มันหายากนะ กันบุญแต๊ๆ นี่มันได้มาโบสถ์ปิ้นตุ๊ปิ้นผาเนอะ เนาะ แต่มา โอ้ สมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าตุ๊กพานกันอยากเข้าวัดเข้าวาได้กิ๋นกั๋น บัดเดี๋ยวนี้ก็ปะเลอะเปิดเต๋อของกิ๋นของหว่า แต่หาคุณมาอยู่บ่ใค่มีเนอ ะ ศรัทธาเนอะ ก็ของปากั๋นจันโลงเนาะ จันโลงพระพุทธศาสนา วัดจะดีจะงามใส วัดวาสักปานใดก็ต๋าม มีผ้าเหลืองตาก มีพระเณรอยู่เฝ้าดูปู๋จุมปู๋จา ไหว้พระสวดมนต์นี่ โอ้ ก็นักแก่เนอะ ฉะนั้นก็จะไปละวัดละวานะ ญาติโยมตังหลาย ไก่เข้าพรรษาแล้วเนาะ เกียมเนอะ เกียมโตเนอะ ใส่ชุดขาวอันนี้ไหนเนาะ ไปวัดไปวา อาบน้ำฟังธรรมกั๋น ปฏิบัติปัดโปวัดวาอาราม จ๋ำศีลภาวนากั๋นไป ฟังน้ำฟังธรรมกั๋นไป เอาอกเอาใจ๋จุสุยกั๋นไปโยม สุยตังดีศรัทธาเนาะ สวยกันตั้งดีนะ เอาขอบคุณตังสถานีที่เปิ้นมีบุญคุณกับหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนอ แม่ข่ายใหญ่เฮานี่ โอ้ย เป็นบุญแต๊ๆ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ศรัทธา ตั้งอยู่ที่วัดฝายหิน จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านพระครูสมุเนาะ ท่านพระครูสมุ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านพระอาจารย์เฮานี่เปิ้นนั้นบัดตอดธุระตื่นเจ๊าควบคุมโดยตนเองเนอะ อันนี้ก็หันน้ำจิตน้ำใจ ของเปิ้น แล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายก็จะไปได้ลืมเด้อ วันที่ 12 นะ ไปปะกันไปทำมวลกิจกรรมรวมกันนะ ตานเสาแห่งปัญญา จะได้ยินโทรถึงกันหมด แล้วก็นี่ครอบคลุมถึงบ้านเฮาเวียกากำเนี่ย เสาอันนี้นะ แต่ก่อนเปิ้นตั้งมั่นอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อย เดี๋ยวพระอาจารย์เปิ้นเอาไปตาสีหมด นะ เจิกสลิงพร้อม จะไปตานเสากันเนอะ ตานเตนกันนะ ศรัทธาไผมีหยัง จะเอาไปปิ้นโฮงตานก็ดีนะ การไผจะกินจะตานก็ไปตานจู่บุญนะเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นจะปักตุ่นไว้กับผู้โดดตอมดีเนอะ ผู้โดดตอมดีกำแล้ว วันนั้นไปเมืองนานนี่แบ่ง 10 ปุนกับลูก เนาะ แบ่ง 10 ปุนกันนะ แต่ว่าเนี่ยดูเฮาตอมถึงได้แบ่ง ได้แบ่งที่ไหนอะ เข้าวัดฝายหินทีเดียว อันนี้ปิ้นยอดตานของเสาปัญญาเนอะ ยอดปัจจัยนี่นะ แล้วก็ขอเจริญพรขอขอบคุณวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรม ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ หลวงพ่อใหญ่เฮา โอ้ อันนี้ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นี่นะ ตั้งอยู่ณที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสวา สำนักวิปัสสนา โดยอาจารย์ท่านพระอาจารย์ เจริญเนาะ นะ โชติธัมโม เปิ้นก็ควบคุมดูแลอยู่ ลิงก์สัญญาณหื้อศรัทธาได้ฟัง ครอบคลุมไปถึงสามจังหวัด บ่ว่าจะเป็นฝาง แม่อาย ชัยปราการนะ โอ้ ครอบคลุมกันหมด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไปแผวปุ้นน่ะ จามหมอกไว้กันไหนก็ ตังปุ้นน่ะ ตังหลายก๊ก หลายแม่น้ำก๊ก ไปแผว ปุ้นน่ะ ข้ามสาย ข้ามแม่น้ำปุ้นน่ะเนาะ ไปตังปุ้นน่ะ ได้ยินได้ฟังกันหมดเนาะ ก็ขอบคุณตังเจ้าหน้าที่สถานีก็เกี่ยวสัญญาณด้วยเนอะ ถ้ามีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ฟังนะ เปิ้นกดฮับสัญญาณเมื่อใดก็ได้บุญเมื่ออันน่ะเนาะ ขอบคุณ ตังสถานีวิทยุนี่ 104.5 ตังสถานีวิทยุ อันนี้กะ 103 สุมาเด้อ 103.50 นะ แดนดินถิ่นล้านนา โอ้โต อันนี้ก็เน็ตเนอะ เปิ้นฮับสัญญาณตั้งแต่ตี 3 ถึง 7 โมงปุ้นน่ะนะ โดยไอ้รุจิสมบัติเงาคำ เปิ้นก็ฮับสัญญาณตั้งแต่ตี 3 จนถึง 7 โมงเนาะ ขอบคุณเด้อ แดนดินถิ่นล้านนา 103.50 ฟังกันตามอัธยาศัย แล้วก็มนต์เสียงธรรมเปิ้นก็เริ่มแล้วเนอะ ตามว่ามา ไอ้หนึ่งช่างหนึ่งเปิ้นไปแปลงหื้อนะ 106.25 มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าวัดวัดบุพาราม วัดอันบุพาราม ตำบลช่างเครื่อง อำเภอ แม่แจ่มเนาะ เปิ้นก็ได้ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อย 98.75 คลื่นธรรมะเพื่อชุมชน วัดห้วยตองสักเนอะ เปิ้นก็ฮับลิงก์สัญญาณไป แต่กี้ก็ตังแม่เพ็ญขาวเตี้ย เปิ้นโทรมา ชัดเจนดีตุ๊ลุง ปุตตะเพลงม่วนดี เอ้ยลูก เพลงบักเก่านะไอ้นี่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเนาะ เจ้าอาวาส เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อย บ่เตาแต่นั้นก็ยังมีแถมหลายสถานีเปิ้นฟังตังแอปตังไลน์ตังระบบอินเทอร์เน็ตก็ดี ก็ฟังกันไปเนาะ ตามอัธยาศัย อันนี้ก็เอิ้นเอ่ยไปละนะ สำหรับสถานีวิทยุต่างๆ ที่เปิ้นมีบุญมีคุณกับหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ฟังกันไป รายการธรรมะ หรือว่ารายการสัพเพเหระเนาะ คุณฟังหลายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คุณฟังนัก เขาก็ว่า เออ ฟังขึ้นแล้ว นี่ก็ฟังอันอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นออกรายการเนาะ โอ้ เปิ้นฟังกันนักกันหลายเนี่ย คุณที่เปิ้นนอนบ่หลับก็อีน่ะ บ่ว่าพระคุณเจ้าก็ดี ครูบาอาจารย์ ป้อครูแม่ครูเขา ฆราวาสญาติโยมเนาะ ตังสายตังเมือง ตังบ้านหุงก็ โอ้ ท่านอาจารย์พระครูสุทัศน์ ทนัญชโย วัดดอยแดเนี่ย เปิ้นฟังตลอด เปิ้นโทรมาหาตุ๊ลุงนะ สายตังปุ้นก็โปรดฟังเน้อ ตังแม่โป่งปุ้นนะ เมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบลแม่โป่งเนาะ วัดป่าไผ่ บ่อทอง ดอยสะเก็ดปุ้นนะ หลวงพ่อมานิตก็ เดี๋ยวก่อน หลวงพ่อมานิตก็โทรมาก่อนหน้านี่ ตึง 70,000 เหมือนกันนะ ตังแม่ไพ ตัวแทนพี่น้องบ้านขวาง แล้วก็มีท่านพระครูสังฆลักษณ์สมบัติอภิรามมณีโย วัดเหล่ายาวไต่ นี่เปิ้นก็ตื่นเจ๊าเนอะ เหล่ายาวไต่นี่นะ อาจารย์พระครูเปิ้นก็ฟังนะ เปิ้นว่าเปิดละไว้หาเนาะ ไอ้โด เธอก็เอาน้ำหดดอกไม้ไป กวาดไป เปิดอบอบโอให้หน่อยนะ เมตตาบารมีธรรม แม่แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอินทญาณรังสี เจ้าคณะอำเภอจอมตอง ครูบามาเนี่ย วัดพุทธนิมิตร เปิ้นก็ฟังนะ ข้าก็ฟังสูเขานะ เอ้ยโด เปิ้นหอมกาน้ำกาไฟ เป๋น 500 เป๋นปันนะ เปิ้นก็ เออ ดีแล้ว ลูกหลาน ตุ๊ลูกตุ๊หลาน เอาเผยแผ่สัจธรรมต๋ามคืน บ่าเดี๋ยวนี้เฮาหาเข้าไปหาคุณนี่ยากนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นไปเยการทำงานกันเนี่ย เปิ้นพักผ่อน แต่เปิ้นนอนหลับ เปิ้นฟังได้ผลนะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นฟังกันเนี่ย ต๋ามคืน เฮาก็เผยแผ่สัจธรรมไป อย่างอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีเนี่ย นักตอบปัญหาเนี่ย เปิ้นเรียกว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ฟังกันไป ตุ๊ลุงนี่มือตึ๊กอ่ะ ต้องมาถามตุ๊ลุงเจ้าหูมซ้างอ่ะ เจอเถอะ เออ เอาครูบาอาจารย์ว่าเถอะเนาะ นี่ก็มาปากแล้วนะตุ๊ลุงนะ ไผจะมาถามปัญหาตุ๊ลุงตึงตอบบ่ได้ แล้วก็ ตังตุ๊ลุงศักดิ์สิทธิ์ตวยเนาะ อันนี้เปิ้นปะกั๋นว่านั้นก็ โอ้ บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะ ตุ๊ลุงสิทธิ์อะ ตุ๊ลุงศักดิ์สิทธิ์อะ บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอป่าซางใหญ่ที่สุดอะนะ ที่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะ บ่ว่าจะเป๋นตังแม่ศรีพันธุ์ป่าใหม่เขาฟังกันอยู่ก้า เนาะ ตังพุทธนิมิตรก็แม่แดงอัมพรเขา บุญมาปะนี่ เต็นท์ดอกไม้ แม่สมเพชรก็ตังดอยโตนปูน ตังดอยโตนปูนน่ะ ปากตางสู่เมืองลี้ แม่บุญทวีตาออดเขาตังบ้านหุงก็ดี น้ำเพื่อพระ สท. อบต. ทองใบเขานี่ เปิ้นว่าเปิ้นฟังอยู่ โอ้ ไปตังปุ้นก็เหมือนกั๋นนะ หลวงตามูล หนองเจริญ น้ำพริกจะไคร้เปิ้นลำ ป้อครูอ้วนตวยเน้อ เอิ้นไปตังบ้านเป่า ป้อครูอ้วนนะ อันนี้ก็เป๋นป้อครูเก่า เปิ้นก็ฟังไอ้โด ลักฟังตุ๊ลุงอยู่นะไอ้โด ป้อบุญธรรมหมูเปิ้ง อันนี้ก็เปิ้นก็ซุ่มฟัง เปิ้นจะมาโทรมาหน้าไมค์ โทรมาหลังไมค์ไอ้โด ตังพลังเงียบก็เหมือนกั๋นนะ ป้อหลวงอินคำชมพูพลอย ปากล่อง พลังเงียบก็ฟังกั๋นหลาย แล้วก็เมตตาบารมีธรรมเอื่นเอ่ยไปหน่อยเนาะ เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อต้านพระครูสันติเจติยากรนี่ วัดเกตการาม เปิ้นก็ฟังตลอด พระครู โชติสุวรรณสอนนี่ ธรรมนวัดสลา แต่บึดจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญเปิ้นเน้อ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงนี่นะ โอ้ งานเปิ้นเข้าดี บึดตังหนึ่ง บึดตังหนึ่ง เปิ้นว่านะ โอ้ ปล่อยวางแต๊ๆ ก่อนเน้อ หลวงป้อเนี่ย เปิ้นก็นิมนต์มาแอ่วพร้อมกั๋นตุ๊ลุงเนี่ย สักวันก่อน ปล่อยมันว่างแต๊ๆ ก่อนเนาะ อยู่ตวยศาลานะ วันนี้ก็บ่ได้ไปไหน อยู่ตวยศาลานี่ ศาลาก็เอาเครื่องงานเหล็ก โครงเหล็กขึ้นตังบุญโฮงของหลวงป้ออะนะ อยู่ตวยเขาเนี่ย พระครูใบฎีกาประเสริฐประสันโนตวยเน้อ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ฟังกั๋นอยู่จ้าเนาะ อาจารย์พระครู ก็ไอ้โหน่งอภิญญาตวย นักร้องแต่งเองร้องเอง ตำนานวัดพระธาตุดอยน้อย ตี้เฮาปืดไปแต่เจ๊านะ อาจารย์นิพนธ์ดอยสะเก็ดก็ดี ก็ฟังกั๋นไปเนาะ โอ้ เอิ้นเอ่ยไปเลยๆ อ่ะ มีสิ้นสุดแหละ มีหลายอยู่เน้อ เปิ้นฟังกั๋นนะ ส่วนน้อยเนาะ แต่เจ๊านี้ ศรัทธาญาติโยมตัง หลาย ตุ๊ลุงก็ซุ่มฟังอาจารย์พระครูสมุห์วิสวัส เปิ้นได้ปืดตุ๊ลุงทอง ตุ๊ลุงทองพระครูโสภณบุญญาภรณ์นะ เปิ้นได้มรณภาพไปแล้ว แต่เสียงเปิ้นยังเป๋นอมตะนะ เปิ้นปืดว่า โอ้ ก็มีสองผัวเมีย เปิ้นก็ตุ๊กไร้เข็ญใจ๋นะ ศรัทธา อยู่กับอันชุมชนหมู่บ้านเปิ้นนะ ไปซอเก็บของเก่าไปขายตึงวัน ตึงวันว่า ศรัทธา มุมานะบากบั่นในชีวิตนะ บ่ย่อท้อ บ่ถอย เก็บของเก่าเป๋นอย่างขวดก้า พลาสติกก้า อย่างก้านี่ เก็บไปขาย เพราะว่าการเก็บของเก่าตามขยะก็ดี ตามอย่างก็ดี มันจะได้ลงทุนเนี่ยนะ ซ้ำเตก็มันได้ซื้อก็มี ก็มีหัน เติงก่อนตุ๊ลุงอยู่วัดนะ เมียเปิ้น มาถามนะ จะขอซื้อของเก่า อันนี้ป้อจายก้าเนาะ ป้อจายมาถาม โอ้ บ่ขายแล้ว บ่มีแล้ว จะมีของเก่า บ่ใจ้เนาะ เผื่อฮู้คิง ปอตั๋วเมียเปิ้นเก็บอยู่ตังหน้าศาลา ได้ไปจ่าย จ่ายหลาย ใส่อย่างตุ๊ลุงจ่ายใหม่ บ่มีนะ ตี้อื่นตี้ไก๋ปุ้นเน้อ จ่ายปันเฮานะ สองผัวเมียก็เหมือนกั๋นนะ เก็บของเก่าไปขาย ได้เงินได้คำมาก็เก็บหอมรอมริบ จนว่ามีสตางค์มาซื้อรถปิกอัพกั๋น นี่วะ ซื้อรถเก่ากั๋นเนาะ มือสองนี่ก้า ได้รถปิกอัพมากั๋นขาย เอาไปขึ้นไปขาย เก็บของเก่าไปขายตี้ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยง จนว่าได้เงินได้คำมา จังญะจะได้ซื้อทองคำ ซื้อสร้อยคอคำนี่ก้า เอามาใส่คอวะ กำก่อนก็ผัวเปิ้นก็ซื้อมาใส่บาทหนึ่ง เออเนาะ บาทหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็หลายปันหลาย หมื่นก็ฮะเนาะ อันนี้อู้ถึงว่าเรื่องกับป๋าเก่าปุ้นนะ เมียเปิ้นก็ซื้อ ผัวเปิ้นก็ซื้อ เก็บหอมรอมริบมาแถมก็ได้ มันก็ซื้อแถมบาทหนึ่ง จนได้ขึ้นใน 5 บาทก้าลู แล้วคำเต็มคอ เหลืองฮ่ามมา อยู่หันวันหนึ่งว่า โอ้ ปี้น้องรออยู่ตังหน้า ตังบ้าน ตังจองก็ยื้อเขายืมมาทำ เดี๋ยวไปเก็บที่ไหนล่ำเหลือ ปอคำปอมืด ต้งผู้เจ้าก็มาไป แจ้งตำรวจ เปิ้นก็ไปซอหา ไปมี ศรัทธาญาติโยม เปิ้นปาดคอวะ จุมาอยู่ดีไม่สูงเนอะ เปิ้นปาดคอเอาสร้อยคอคำไปว่า แน่ที่นะ ศรัทธาญาติโยม จะไปเป๋นทองเคลื่อนที่เน้อ ตู้ทองเคลื่อนที่นี่อันตรายนะ ศรัทธาเน้อ อันนี้ตุ๊ลุงฟังตุ๊ลุงทอง จะได้เลย เปิ้นตื่นมามันจับเนาะ ที่แม่เขาตื่นมามันจับ ก็ตุ๊ลุงก็เลยเล่าฟังทำกรรมนะ ศรัทธาเน้อ อันนี้เป๋น ข้อคิด เป๋นอุทาหรณ์นะ ศรัทธาเนาะ เป๋นอุทาหรณ์สอนอกสอนใจ๋ วันนั้นเนี่ย ปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ่ย ก็ได้รับความเมตตาจากคณะศรัทธา เปิ้นมาจากปุ้นเนาะ วัดนั้นเสาหินนะ วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนปุ้นนะ ใกล้กับดอยติ เปิ้นมาเป๋นคณะก้าเน้อ แม่ฟองคำ ตี้วงคำเนี่ย เป๋นผู้นำบุญ ก็เปิ้นโทรมาบอกตุ๊ลุงนะ จะไปถึงหันเวลานั้นอย่างอันอย่างเอเนาะ ครูบาเปิ้นก็มาตวยนะ ตุ๊ลุงพระครูบุญส่งก็มาเน้อ พระครูบุญส่ง เจ้าอาวาสวัดเสาหิน และก็ตุ๊ปี้เอกพล ชุตินธโร มูลโลก นะ ตุ๊ปี้เอกพลนี่เป็นนักเทศน์แห่งจังหวัดละปูน เสียงทอง แต่งานศพงานสากงานเข้ากำ ตุ๊เจ้าก็ไปหมดอะ ปีนี้ก็ปะหลายตี้ เปิ้นเป็นนักเทศน์ บ่ว่าจะเป็นงานเข้ากำกายนะ เปิ้นเทศน์ม่วนฟัง Facebook ไลฟ์เปิ้นก็ม่วนนะ ตุ๊ลุงบุญส่งเปิ้นก็บอกว่า อันเปิ้นจะตานธรรมเนอะ เนี่ย ขอตุลุงเทศน์หื้อกำ ปารามีปัญจันนี่เนาะ โดยคณะศรัทธาวัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบานเนาะ อุทิศแด่สัพพสัตว์ตังหลายด้วยเนอะ นี่นะ จากร้านภิญโญละปูน ตลาดหนองดอก อำเภอเมือง ตุลุงก็จะเทศน์ธรรมสักกำกันเนอะ ศรัทธาเนอะ กำเดียวเขาก็ค่อยมาอู่กันต่อ เวลาตุลุงปะเลอะ วันนี้ได้แตนไปถึง 7 โมงปุ้นเนอะ ได้ แตนอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นจะเดินทางไปในเวลาประมาณ 5 โมง เปิ้นจะไปตี้ปุ้น ตี้เวียงป่าเป้า เปิ้นจะไปหล่อเตียนนะ 69 ต้น ก็เหมือนวันแล้วไปตานเตียนวัดวันเกิดเปิ้น วัดบ้านเกิดเปิ้นด้วย เปิ้นก็ ตุลุงขอ ตุลุงบริหารเวลานะ อยู่กันด้วยกันมึนๆ อยู่ ศรัทธา เวลาปะเลอะเนาะ ว่ากันไป แมลงบุก็ปะกันแถมอีกอะนะ ตุลุงก็จะเป็นนักค้นคว้าสรรหาเอาอันนั้นอันนี้มา แอมเบิดเปิดสายก็ช่วยกันอู่เนอะนะ ตุลุงก็เอ้ยนี่กัน เวลามันกำตึกก็เอาธรรมมาว่าพอง แหม อีกอะเนาะ แต่กำมันอู่มันตึก เอานิทานอาจารย์ชัยทองขัน เอามาว่าพองอีกอะเนาะ เอาละเนอะ บ่ให้เป็นการเสียเวลา ตุลุงจะเตะทำไปสักบึดสักมือก็เดี๋ยวก็มาอู่กันนำกำเนาะ เอาปู่จานมารัตนากรรม พ่อจานข้อหนึ่งอะ พ่อจานข้อหนึ่งฟังเอากำ นิพพา นัง เยนะกะรัง ละมัง เยนะกะสายัง ปะณิโทตัง โนมะกัง อุทิสิตุง ธัมมามุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ เป็นธรรมอันนี้เนอะ ศรัทธาเนอะ ธรรมปารามีปัญจันเนอะ ฟังไปก่อนรับไปนะโลงเนอะ มันเป็นธรรมก่อมรับเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวะ ราชะกะเห วิหะระติ กิจจากุเต ปะปะเต ตะละโค ไป ณ บัดนี้แลนา เอกัง สะมะ ยัง ยังมีในกาละคาบหนึ่ง พระพุทธเจ้าพงสำราญยังอยู่ในตี้แก้วกูเหนือเขาคิจจากูฏ อันมีตี้จิ่มใก้เมืองราชะกะหะนคร กับด้วยอรหันตะเจ้า ตังหมด มีอยู่ 1,250 ต๋น ก็มีแล ตัสสะมิงคะเน ในขณะยามนั้นละ มหาสารีบุตรเถรเจ้าก็ย่อมือก้มเก้าถามพระพุทธเจ้าว่า ปานาติ ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าปารามีปัญจันนั้นยังมีคุณอันประเสริฐล้ำเลิศแก่สัตว์โลกสงสารดังลือ จะขออาราธนาพระพุทธเจ้า จงเตสนาผายโผดเพื่อหื้อเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกตังหลายไปนาแด่เตอ อัตถะโค ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้ากันว่ามหาสารีบุตรเถรเจ้ามาก้มเก้าราธนาขอเตสนาธรรมดวงประเสริฐ พระก็มีกำมาบังเกิดเมตตา จึงตั้งเก้าเตสนา ว่านามาตุรัตนัตยังตานาปารมีโย โสภะคะวา อิติปิโสตานาปารมีโย โสภะคะวา อิติปิ ตานาปรมัตถปารมีโย อิติปิ ลำดับมาจากนั้นแล อันว่าพระคาถาเทวทูตทั้งสามนี้กันว่าปุคคละผู้ใด ได้จำเริญเมตตาไป ใจใจก็จักได้เข้าใกล้พระนิพพานเที่ยงแท้ดีหลีแลนา อธิบายว่าปุคคละผู้ใดมีศีลมั่นคงดีแล้วหื้อหมั่นเมตตาภาวนาไปอย่าได้ขาดก็จักได้เอา ตนตัวไปสู่ไตรลักษณะทั้งสามประการหื้อเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาล้ำเปิงอย่าดูยังจาราพยาธิมรณา อันว่าพระยามัจจุราชหากไล่เลยขับไปใจใจหื้อตัวเหล่านี้ปันใดแก่ปันใดเฒ่าจาลาหูตาก็มามืดมัว ผมยังหัวก็มางอกเอ็นก็หันไปไขว้หน้า ตันหน้าตะเขียวก็มาหลุดหล่อนออกปลายตีนปลายมือก็มาสั่น ก็มาสายสั่นอกและใจก็มาปั่นเฟื่อนไหว อันเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าอันนี้แลได้ชื่อว่าเทวทูตปัทมาหัวตินั่นแลพยาธิอนาทิโต นั่นก็มีพยาธิมีโรคาพยาธิมาเบียดเบียนบ่ขาดจักกินจักนอนก็มา ลำบากมาปุ่นมาเป็นทุกข์มากยากหนักหนา อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเทวทูตทวนสามแหละนามมาลานังอนาทิโตทัตแต่นั้นเป็นอปยาพยาตัวแรงกล้า มันก็บ่ไว้หน้าแห่งผู้ใดกัน มันก็เต้ากาดตำเหือตายไปสันเดียว อันนี้ก็เป็นเทวทูตทั้งสามแล เหตุดังอันปุคคละหญิงชายทั้งหลายก็ควรลำเปิงดูยังเท วทูตทั้งสามนี้ไว้เป็นกรรมฐาน ว่าอายังอัตตาภาโวอนิจจังทุกขังอนัตตา อันว่าตัวตนแห่งเรานี้ก็บ่มั่นบ่เตี้ยง รู้ความเงี่ยงไปมา ทุกขาก็ มาเป็นทุกข์บ่ขาดอนัตตา ก็บ่ใจ้ตั๋วแห่งเราหากเป๋นว่างเป่าแล้วก็ควรลำเปิงจ๋ำเริญภาวนาพรหมวิหารสี่หื้อได้มีใจ๋เคลียร์ในตางธรรมก็หื้อได้กระทำสมาธิภาวนาไป ใจ๋ใจ๋ ก็จักได้แจ้งหันฮู้แจ้งหันจริงจอด การนำมรณาจากเมืองคนพญายมตนองอาจก็จักมาจะโอกาสจะถาม ว่าดูราต้านยามเมื่ออยู่เมืองคนโลกละลู่ยังลู่จักเทวทูตทั้งสามหรือว่าอันจา กันละว่าปุคคละผู้นั้นได้ขานตอบว่าตั๋วแห่งข้าก็หากรู้จักแล้วแล ว่าอันยังเทวทูตทั้งสามแล้วแล ยามนั้นจะยมพิบาลก็ว่าบอกกล่าวหื้อจานนรกมวลหมู่นำเอาปุคคละผู้นั้นไปสู่จันฟ้าก็จักได้เสวย สัมปติทิพย์ในเมืองสวรรค์นั้นแล มนุสสา อันว่าคนต่างหลายผู้ยังบ่ฮู้จักเทวทูตทั้งสามพญายมมาลาจะถามดังอันพญายมก็จักหื้อจานนรกเอาเจือกเหล็กมามัดขาด เอาไปตกยังห้องนรกอบายปุ้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ในยธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าดวงอันประเสริฐนี้ก็ได้ชื่อว่าปารมีปัญจันอันนี้ มาในกัมปีปัญญาปารมี ทวนสามเหตุด้วยมีแต๊แล ธรรมดวงผาเสริฐนี้หากเป็นปัญโยชนะแก่สัตว์โลกสงสารมากนัก มีต้นว่า ปุคคละหญิงชายผู้ใดได้ยินได้ฟัง ได้สังวาสวัตถิยายก็ดี ได้ถาลงจำจือไว้เป็นกรรม ฐานก็ดี ก็จักมีผละอานิสงส์กว้างขวางมากนัก อันจักนำหื้อได้ไปเถิงสุขในชาตินี้และชาติหน้า เตียนย่อมระงับดับหาย ยังพยาธิต่างมวล มีต้นว่าราชภัย โจรภัย อมนุษย ภัย อัคคีภัย วายุภัย อุทกภัย เคราะห์ต่างๆ เคราะห์เกณฑ์เวรอุบาทว์ กังวลอันตรายต่างหลาย พยาธิอันนา พยาธิเมื่อยไข้ต่างหลาย อันเกิดกับตนกับตัวก็ดี ก็อันยังบ่เกิดเตื้อก็ดี ดังอั้นก็ขอหื้อระงับกับหายไป ก็บ่มาก้ำก๋ายได้ แม้นว่าสัตว์อันตัวมีพิษ และตัวเครื่องขับหยาบช้า กล้าฆ่าน้อง ก็บ่มาป้องกันทำลายได้แล จะล่วงสุดพยาธิต่างหลาย อันหูบ่ฮู้ ตาบ่หัน ป้อยเกิดกับตนกับตัว ก็จักระงับกับหายไป กับไฟไหลไปกับน้ำ พร่ำว่าจักกลับมากายเป็นดี หื้อได้ จ๋ำเริญไปยิ่งกว่าเก่า ได้สุขร้อยเต้าปันปูน ก็ด้วยเตจาธรรมปารมีปัญจันอันดวงผาเสริฐมาผูกนี้ บ่อย่าจะแล ตัสมา เหตุดังอั้น โยคาวาจาเจ้า และพระนักปราชญ์เจ้าทั้งหลา ย อันเป็นมาแล้วแต่ก่อน ก็บ่หอนละเสียยังสักตน ก็เตียนย่อมมาเพื่อเอาเป็นกรรมฐานไว้จุตนจุพระองค์ บ่อย่าจะแล ปปาจิเตนะ อันว่านักบวชเจ้าทั้งหลาย ตนใด ก็ดี ปัจจเวกขิตวา กันว่าได้กระทำพร่ำเพลงแล้ว ก็ควรกล่าวเป็นคาถาว่า อาโหวัตตปัง จีวาลังปฏิกูลัง อาโหวัตตปัง ปาปินติปาโต ปฏิกูโล อาโหวัตตปัง เสนาสนังปฏิกูลัง อาโหวัตตโปกิลนาปัจจยเภสัชปฏิคาโล ปฏิกูโล ดังนี้ เหตุดังอั้น ด้วยเหตุว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลายเล็งหันยังกุ ลบุตรเจ้าทั้งหลาย ได้ปฏิบัติกรรมฐานแล้ว หื้อภาวนาเอาคุณพระพุทธเจ้าตนประเสริฐ โดยบทว่า อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ตั้งแต่ต้นถึงปลายนั้นเตอ แล้วก็หื้อลำเปิงในใจเถิงปารมีธรรมปัญจันบทว่า ทานปารมี โยโสภะคะวา รอดสุดปลาย ตั้งเป็นดังอันได้กล่าวมาแต่ต้นนั้นเตอ กัน ว่าปุคคละหญิงชายฝูงใดได้ปฏิบัติดังกล่าวแล้ว ก็จักบังเกิดผละอานิสงส์มากนัก จักได้ผ่าแพ้เสยยังข้าศึกศัตรูภัยมารอุปาทวะกังวลอันตรายทั้งหลายได้เสี้ยงแล หิด้วยมีแต๊แล อรหันตาเจ้าทั้งหลาย ได้แต่งแปลงปารมีปัญจันไว้กำจูศาสนา ตลอดต่อเต้า 5000 พระวาสา กันว่าปุคคละหญิงชายฝูงใด ได้ปฏิบัติตามคำสอนแห่งอริยเจ้าทั้งหลาย ก็จักได้เถิงยังมรรคผละ ไปสู่เวียงแก้วนิรปานเจ้าแต๊ดีหลี บ่อย่าจะแลนา ตุมเห พระวันตา อันว่าสูเจ้าตังหลายได้เกิดมาปุ๊บใส่พระพุทธ ศาสนาแห่งพระตถาคตะ ก็ควรนาปากันใส่ใจปฏิบัติตามคำสอนแห่งพระพุทธเจ้า แล้วก็หมั่นหื้อกินหื้อตาน รักษาศีลภาวนาไปใจใจ อย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทลาสา เพื่อหื้อได้ เอาอัตตาตนตัวไปได้พ้นจากตางทุกข์ยากในวัฏสงสารหื้อได้เถิงยังนิพพานเวียงแก้ว อันเป็นตี้แล้วดังกำมักกำปรารถนาแลนา พระพุทธ เจ้าตนผาเสริฐได้นำเอาธรรมดวงอันล้ำเลิศมาเทศนา อันนี้ชื่อว่าปารมีปัญจาละ อันติดเนื่องสอดดันมาโดยกรรมฐานอิติวุตตปกะเลนะโด ย ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา สหัสสังปารมีพุทธคุณนังนิติตังกิยาอันกล่าวยังธรรมปารมีปัญจานก็บางก มนะ สมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบลงไปแล้ว ศรัทธาญาติโยม ถ้าว่าโวยไปจ๊ะ ในธรรมปารมีปัญเจน ปัญจันทร์เนอ ศรัทธาญาติโยม คณะศรัทธาวัดเสาหิน โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอท่านพระครูบุญส่งเนอะ แล้วก็ตุปีเอกพล ตุปีเคน พร้อมโดยคณะศรัทธาเสาหิน ก็ดีหลายบ้านเหมือนกันเนอะ เปิ้นมาวันนั้นนะ ตุ๊ลุงเปิ้นบอกว่า นั้นตุ๊ลุง อันนี้ก็เตศน์หื้อกำเนอะ โอ้ โดยความยินดีเนอะ เตศน์ไป ถ้าว่ามันโมนก็ขอสุมาอภัยครับ ท่านพระครูด้วยเนอะ แล้วก็ตึงหลวงตึงหลายนะ มีตี้เปิ้นแจ้งมา เจ้าก็มีป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญขาวเตี้ยนะ ทานน้ำทานธรรม สัพพะทานัง ธรรมะทานัง จีนาติ อุทิศบุญกุศลไปหาป้อน้อย ป้ออุ้ยน้อยเงิน แม่อุ้ยปันนะ จีนาอินะ ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว แล้วก็นายอเนกชัยกาวิน เปิ้นทานไปหาป้อสอนชัย ชัยกาวินโดย ก็ขอน้ำบุญกุศลอันนี้ไปหอดไปถึงเติงตันเนอ หื้อได้กินได้บริโภค นะ ปิ้นข้าวติบน้ำติบ พ้นเสียจากตี้ยาก ปราศเสียจากตี้ทุกข์ ได้เสวยความสุขนะ ในสัมปรายภพนั้นจุ่งจักมีเนอะ เตศน์น้ำเตศน์ธรรมไปแล้ว ตุ๊ลุงก็มีข้อคิดเนอะ ของหลวงตุ๊อุ้ยเฮานะ หลวงปู่ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญ ธรรมโม เปิ้นเขียนห้อยมาแหมกำหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะอ่านรายจื่อเนาะ แล้วก็จะได้ปันปอนแหมกำหนึ่งนะ บึดก็จะได้มาอู้มาจ๋าแถม เปิ้นว่าชีวิตงาม นี่ ตุ๊อุ้ยเฮานี่จะธรรมดานะ แต่งกลอนหยังก็จัดดีอะ ปิ้นกำกาโลงกา แล้วก็เปิ้นปิ้นกำร้อยแก้วร้อยกองหยังหัวนะ แต่เปิ้นก็ปิ้นกำดีๆ จ้ะนะ เปิ้นก็ส่งมาให้ตุ๊ลุงติ๊กๆ อะ ยังเอามามันเสียงเตอนะ เปิ้นส่งมาอยู่ใจ๋ๆ ก็มีชีวิตงาม เปิ้นอู้ถึงดอกบัวเนอะ ดอกบัวเนี่ยนะ ศรัทธา น้ำมันจะหาว่าอัน นี่ดู ดอกบัวเนี่ย น้ำมันกิ่งอยู่บุ้นดอกบัว มันจะเข้า ตุ๊ลุงจังก่อนไปเลี้ยงควาย เอาดอกบัวนี่ ใบมันนะ เอามาตักกินน้ำ นะ น้ำมันถึง มันจะติดดอกบัวเนี่ยไหม มันกั๋นได้อย่างใดหมู่นะ ดอกบัวแล้วพอแล้ว ดอกบัวนะ เปิ้นว่าดอกบัวแม้นจะเกิดในน้ำในโคลน ก็สะอาด ไม่เปื้อนน้ ำ ไม่เปื้อนโคลน นี่ ดูงดงาม พึงทำชีวิตของเราให้งามเหมือนดอกบัว นี่ เต๋อกั๋นเนาะ เหมือนดอกบัวเนอะ แม้จะเกิดกิเลสตัณหา เราต้องสู้ จักทำตนไม่ให้เปื้อน ไม่ให้แปดเปื้อน ด้วยกิเลสตัณหา นี่ ดอกบัวนี่นะ ศรัทธา ดอกบัวเนี่ย มันอยู่โคลนตม อยู่ขี้โละขี้เปอะ เปิ้นก็ยังเอาดอกมาปูชา สัญลักษณ์ดอกบัวนี่ พระพุทธศาสนาดู ดอกบัวตูมนี่ ปูจุมปูชา เปิ้นปลูกนะ ปลูกหน้าบัวนี่มีนะ ตั้งแต่พุ้นนะ ศรัทธา โอ้ เปิ้นเอาขายกันนี่ เวลาเทศกาลใหญ่ ถ้าเข้าวัดซ้ายนะ เปิ้นขายเป็นกำเป็นกำเนาะ อย่างดอกมะลิอย่างเงี้ยกะ เปิ้นขายกัน โอ้ อันนี้เปิ้นเป็นดอกบัวปูชา บึดจะเปิดเพลงอยู่เด้อ ดอกบัวบูชา ตอนที่พักเบรกกันบึดก่อน ก็ตอนที่ได้เข้าไปสวน 5 โมงก่อนนะ ไม่ใช่ว่าพักเบรกตอน 4 โมงนี่ ไม่ใช่นะ ก็จะออกก่อน 4 โมงปลาย 5 นาทีเนาะ จะออกก่อนนะ เพราะว่าระบบเปิ้นจะได้เปลี่ยนระบบวิทยุนะ อาจารย์เปิ้นบอกว่า ตุ๊อุ้ยก็เขียนมาตามกำ อย่าเป็นคนนอกคอก นี่ ฟังเด้อ อย่าเป็นคนนอกคอก หมายความว่าจะได พระธรรม บอกว่า ลูกเอ๋ย การพนันมีโทษ ถ้าเธอชนะก็จะก่อเวร นี่ ถ้าเธอแพ้ก็จะเสียดายทรัพย์ นี่ ทรัพย์ย่อมหมดไป สิ้นไป ไม่มีใครเชื่อถือเธอ เกียรติยศชื่อเสียงหมดไป ฐานะก็ไม่ดี นะ ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ เมื่อเรารู้แล้ว แล้วเอ็มใจไง จบ ป.4 ไม่มีเส้น มันแย่งมาได้ดีนะ เมื่อเรารู้แล้ว ตู้นั้นมันจบเหี่ยวมาเนี่ย ก็ปริญญานะนี่ บุญลังควายอ่ะ เมื่อเรารู้แล้ว เล่นลิ้นนิดหน่อย ยังขืนทำ เราก็เป็นคน เป็นลูกนอกคอกนอกทาง นี่จบ ศรัทธา อันนี้คำคม คำขวัญ คำกลอนของตุ๊อุ้ยเนอะ นะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ด ไหว้สาหลวงปู่เนอะ ใครหันตัวจริงแต่แตะหลวงปู่นะ หันละ ก็หันในรูปอะนะ เปิ้นส่งหนังสือ หนังสืออันนี้อะ หนังสือสวดมนต์อะ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถึงวันนี้ก็เอาแจกศรัทธา ถ้าใครไม่ได้มาเอานี่นะ ต่อไปก็ขอประกาศและชื่อและนามก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ โอ้ พี่น้องแม่ศูนย์น้อยมาจัดหลายวันนั้นน่ะ เปิ้นจากเมืองฝางปุ้นมา เปิ้นมาตานเตนเก่าวัด หลังจากที่เปิ้นมาตังลุมแล้วเนาะ ปากตางเจริญ เปิ้นก็ขึ้นมาทำบุญวัดพระธาตุดอยน้อย ไปไหว้พระธาตุนี่ ไปชมทัศนียภาพ กันผ่อไปตังใต้ก็หันหลังคาวิหาร ปุตวัดพระธาตุ วัดหนองผาขาว วัดป่าหกฟ้า หันหมดอะ แผวปุ้นเหล่าดู แผวห้วยปันจ้อย แผวดอยกานหมดอะนะ กันผ่อไปตังใต้นะ ผ่อไปตังเหนือก็ปุ้นแผวกลป ปุ้นอะ วัดปากตางเจริญก็หันจะที่วัดเหล่าเป่า วัดอัมพวัน กลป นะ พดแผวปุ้นอะ อันเนี้ยก็พวกตังแม่วางหมดอะนะ ซึ่งก็มีพี่น้องจากแม่ศูนย์น้อย หมายมีแม่คำแดง ครองมี นะ ถวายต้านไว้ไปหน้า 100 บาท ยินดีหลายๆเนอะ แม่ศูนย์น้อย ต่อจากนั้นก็หมายมีนางรัชนี ปินตา นะ อันนี้ก็มาจากหนองยาว หนองยาวฝางเด้อ หนองยาววันนั้นก็มากันจัดหลายนะ พี่น้องหนองยาว เปิ้นมาตานเตนเก่าวัด ยายอุไร โพชลา จากฝาง แฮ่ โพชลาตังเฮานี่ก็มีนะ น้ำดิบนี่ก็มีนะ โพชลานี่นะ แล้วก็อำเภอฝางร่วมทำบุญ อันนี้มีจื่อ ก็อำเภอฝางอะเนาะ แล้วก็มีนางอินทนิน ศรีติ เอามาจากแม่ศูนย์น้อยผัดฝางเนอะ ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซอง ยินดีหลายๆเนอะแม่ แม่อินทนินก็เคยโทรมาก้าจื่อเนี่ยนะ นางธัญญนันท์นะ เรือนคำ มาจากบ้านหนองยาว ตำบลแม่ศูนย์ อำเภอฝางเนอะ เอา ถ้าจะฟังอยู่หันแจ๊บ เพราะว่าฟังรายการตุ๊ลุงหมดอะหมู่นี่นะ เอ้ยดอก แล้วนี่ก็มี พี่น้องตังแม่ ตังนี่ก็ตังสารปีอะเนาะ แม่ศรีเขาก็มาเนาะ แม่ศรีนี่ลูกเปิ้นมาทำบุญวันเกิดด้วยวันนั้นนะ แม่ศรี ศรีทนได้ แล้วก็ร้านรัตนากันเนี่ย รัตนา มโนชัย ก็บ้านเจดีย์ขาว โอ้ อันนี้พี่น้องสันหิมปิงเด้อ สันหิมปิงละปูนเนี่ยนะ มาจัดหลายอะ สันหิมปิงกู่ขาวก้านี่นะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนี่ย พี่น้องสันหิมปิง ที่บ้านพี่อ้าย พี่หนานน่ะ พี่หนานเปิ้นจังโทรมาหลังไมค์ดอก พี่หนานน่ะ เดี๋ยวนี้มันโทรมาสักเตือนนี่ สันหิมปิงก็ไปทางนี่ ก็ไปทางโฮงยาละปูนเนี่ย ศรัทธาเนาะ กันข้ามไปทางบุกน้องต้องอะเนอะ นะ นายทอง นางกรองคำ ทศพล นะ นางกรองคำ ทศพล อันนี้ก็พรหมมินทร์ ถวายเตียนพรรษาตันไปหนานี่ พี่น้องบ้านป่ายางริมปิงเนอะ หนึ่งซอง แล้วก็มีศรัทธาปินหนานจำลอง จันทร์สม มโนชัย เจดีย์ขาว เออ เจดีย์ขาวเนอะ ไม่ใช่กู่ขาวนะ เจดีย์ขาว รวมทำบุญการน้ำกาไฟ หนึ่งซองนะ แม่วงเดือน สุทธโททน โอ้ สุทธโททน ริมปิง ลำพูนน่ะ สุทธโททนนี่มันนามสกุลอาจารย์เนี่ยก็อยู่ตั้งไหดุงเลยนะ สุทธโททนเนี่ย แม่นวลคำ โยธา เจดีย์ขาวเนอ รวมทำบุญกันติดตุลุง หนึ่งซอง ยินดีหลายๆเนาะ นายบรรจง ปัญญา เปิ้นตานไปหาอุ้ยสม ปัญญา อุ้ยคำ ปัญญา ด้วยเนอ ขอได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลโดย ปอวันแม่เย็นเนี่ย จันทพิงค์ อันนี้พี่น้องตานเตนเก่าวัดเนอ พร้อมลูกหลาน โอ้ เปิ้นแพ็กมาให้ก่อนเนาะดู เปิ้นแพ็กมา เปิ้นเอาแม็กติดมาให้หมดนี่แหละ แล้วก็มีแม่นวลคำ จันทพิงค์ พร้อมลูกหลานแถมหนึ่งซอง นางอำพร เสนเสาอีกนะ เสนเสา พร้อมครอบครัว หนึ่งซอง เปิ้นแม็กด้วยกันมาเนี่ย นางลาวัน จันทพิงค์ หนึ่งซองนะ แล้วก็นายสนั่น โอ้ ชื่อเหมือนกันนะ นายสนั่น จันทพิงค์ หนึ่งซอง แล้วก็กัญญา จันทโพ นี่นะ จันทโพเนาะ แถมหนึ่งซอง อันนี้เปิ้นแพ็กแม็กมาด้วยกันนะ แล้วก็มีนางจันหอม นะ นางนี่นะ นางจันหอม แล้วก็นางปานอมนะ ห้องแหล่งริมปิง ห้องแหล่งนี่ก็มี โอ้ อันนี้ก็แถมซองเนาะ เดชศิริลักษณ์ กันทวงศ์ ตานไปหนา หนึ่งซอง แม่คำเอ่ย อุดคา อุดตากว่าอุดคาเนี่ยนะ บ้านห้องแหล่งเด้อ ลำพูน แถมหนึ่งซอง อันนี้พี่น้องบ้านเจดีย์ขาว หมายมีนายสุจิต นางบุญมา แสนทนานะ พร้อมด้วยครอบครัวเนอะ พร้อมด้วยครอบครัว ปัจจัยการน้ำกาไฟให้กับวัดโดยนะฮะ ขอบคุณเนอะ เดี๋ยวกันเนอะ อันนี้มันหยัง แม่จันนะ แม่จันที่ไหน แม่จันมีมันหยังน่ะ แม่จัน แม่จันได้ยินน่ะ เดี๋ยวกันนะ อันแล้วก็เดียวกันเนอ ศรัทธาสิริเนี่ย สิรินทิพย์ก็รักเกรดเนี่ย รวมทำบุญแถม 1 ซองเนาะ แม่บุญปัน สิงโต วนา ห้องแหล่ง แถม 1 ซอง แล้วก็ภาวินี คำวิชัย ลำพูน 1 ซอง แล้วก็มีนายศักดิ์สุบรรณ ผ่องศรี อาภัยเนอะ ลำพูน 1 ซอง นางบัวเรียว นันทวรรณา ห้องแหล่งเนอะ แถม 1 ซอง พิรุณ หมีทองนะฮะ แล้วก็ปัญญาเนี่ย ปรัชญาเนี่ยนะ ตา นันทวรรณาเนอะ แถม 1 ซอง นี่ก็มีศรัทธานางวรรณา สุทธา สุจริต กุลนะ ตานไว้ไปหนา 1 ซอง ปอคำ แม่โสภา สุวรรณา พร้อมครอบครัวเนอะ ห้องแหล่งริมปิง 1 ซอง อ่านผิดพลาดไปขอสุมาเนอะ แล้วก็รัตดาเนี่ย มลยกะ ห้องแหล่งริมปิงแถม 1 ซองนะ ขอบคุณเนอะ และอันนี้แถมเจ้าภาพนั่นเลย อันนี้ตาธรรม ยายทอน ออกแก้ว วังกูเนอะ พี่น้องวังกูนะ วันนั้นเปิ้นมาตานเตนด้วย ปอกกัง แม่แก้วพา แซ่ลิม บ้านไฮดุงเนอเนอะ หมู่ที่ 16 1 ซอง กรกนก ทอง วงเล็บ ทองใบ ออกแก้ว ปากตั้งเจริญ 1 ซอง อันนี้ยังค้างที่ไม่ได้อ่านไว้แล้วนะ ยังตกค้าง ก็มีปอนนาน ทองคำ แม่บานเย็น รัตนพันธ์ แม่ศูนย์น้อย รวมทำบุญแถม 1 ซอง แล้วก็มียายนวลตา แก้วอินตะ พร้อมโดยลูกหลานทุกคน รวมทำบุญเตนวัสสา จากแม่ศูนย์น้อย ตำบลแม่ศูนย์ อำเภอฝาง แถม 1 ซอง จบนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอขอบคุณทุกท่านด้วยเนอะ ที่เปิ้นได้มาทำบุญที่วัดปากตั้งเจริญ แล้วก็โหลดขึ้นมาที่อาตมาภาพเนาะ มาไหว้มาสายังพระธาตุเจ้าเจดีย์ 1,300 กว่าปี เหมือนเพลงเปิ้นฮ้องนะ เอาปอนนี้กันเนอะ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā, sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว เดี๋ยวตุ๊ลุงจะขอเปิดแผ่นสปอร์ตสักกำก่อนเนอะ ศรัทธาเนี่ย ไปโทรมาเถอะเนี่ย การโทรมานี่ เสียงจะลุทันทีนะ ลองฟังแผ่นสปอร์ตก่อนเนอะ คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย พร้อมคณะหน่วยงานราชการ สภาวัฒนธรรม ชมรมน้อยหนาน พุทธสมาคม พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนในอำเภอเวียงป่าเป้า ขอเชิญร่วมหล่อเทียนพรรษา คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย พร้อมคณะหน่วยงานราชการ สภาวัฒนธรรม ชมรมน้อยหนาน พุทธสมาคม พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนในอำเภอเวียงป่าเป้า ขอเชิญร่วมหล่อเทียนพรรษา 69 ต้น สำหรับถวายวัดในอำเภอเวียงป่าเป้า ณ ลานที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้า ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 นี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อทุกวัดจะได้จุดถวายเป็นพุทธบูชา แม่จันไปโทรมาเถอะกา วันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม แม่จันมันดังก็จะได้ ไปโทรมาเถอะกา เดี๋ยวเปิดแผ่นสปอร์ต พุทธศักราช 2563 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชาวพุทธทุกท่านร่วมงานสมโภชพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำจังหวัดเชียงใหม่ มีพิธีกล่าวปฏิญญาจังหวัดเชียงใหม่ การมอบเกียรติคุณบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา การบรรยายธรรมะหัวข้อ พระพุทธศาสนาทำให้ชีวิตร่มเย็น แม่จันไปเฝ้าโทรมา มีหยังแม่จัน ฮัลโหล แม่จันมีหยัง ฮัลโหล ยายจัน ยายจัน ไปโทรเถอะกะ ไปโทรเถอะกะ อ่านนี่กะ ฮะ ยายจัน แม่จันโทรมานี่ มันลุไปละ เป๋นหยังเนาะ บึดก่อยเปิด บึดก่อยเปิด สองเตื้อแล้วนี่ เป๋นหยังเนาะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง เป๋นหยังก่อนเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงหับนอกสายก่อนเนาะ หับนอกสายก่อน ว่าอันตุ๊ลุงก็ตึก ติด